Ali tuta, ari. Ali tuta, mashiku. Tuta, mashiku. Ali tuta. Tuta, mashiku. Shina shinalla. Ari, ari, shina shinalla. Ari, mashikuna, shinaka. Ali shamushka kapaychi, nachu? Yachachik, antes de iniciar la clase, podría hacer una pregunta y sobre lo que comentó hace un momento Marcelito también, porque en lo que pide en la actividad dice una presentación, o sea, no es un diálogo. Yo entendí que es una presentación de uno. Dar el saludo, el nombre, la edad, la autoidentidad, la profesión, la residencia. O sea, no es un diálogo, es solo presentarse uno. Es una presentación personal, lo que yo entendí. Ari, Lorena, shinami kan. Y en base, En un nivel más también, ¿no? y en base a esa actividad, yachachik, yo tengo una pregunta, porque en la parte en la que dice nombre y empleo del padre, yo tengo puesto ñukapa taytaku, a ver, ñukaka taytakuka Walter Ayala karka, payka karka policiadota llamkarka. No sé si está bien, porque mi papá ya no está, falleció, pero pide el nombre y la profesión. No sé si está bien el... Ari, mashiku. A ver. Kutichishun Lorena mashiman. Ñukapa taytakuka. Ya no me acuerdo el nombre, pero voy a inventar. Daniel Sí, estaba... karka. Payka Walter Ayala karka. policía karka. O policiapi llamkarka. Shina kana kan, mashiku. Ñukapa tayta. Payka policía nomás, yachachik. Si vamos a decir que trabajó en, recuerden que el morfema en es pi. Policiapi llamkarka. Ya. Ari. Igualmente, a ver, kutichishpa, nachu, mashikuna. A ver, shuk audiota grabashpa riksirina kankichi. Ari. Mashikuna, ali tuta, ñukaka María Yamberla Sumak tuta tukuykuna, mashi María, sumak tuta. Ali tuta, mashiku. Ñukaka María Yamberlami kani. Ñukaka Otavalopimi kawsani. 40 watatami charini. Shina, bla, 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 bla. Ari, riksirina kankichi. Es una presentación, no es un diálogo. El diálogo se forma cuando ya existen preguntas. En vista de que somos varios grupos con diferentes procesos de aprendizaje, estamos haciendo a manera de repaso las aplicaciones que ya hemos topado en las clases presenciales. En ese sentido, hoy vamos a reforzar tema de preguntas para la presentación. Ari, preguntas para la presentación. Una vez que ya tengamos las preguntas, ahí sí necesitamos interactuar. Ari, interactuar. Ahí sí necesitamos dialogar entre dos personas. Si pueden, pueden utilizar algún ayudante en sus casas. Pueden comunicarse, acordar con alguno de los compañeros del mismo grupo. Pueden hacer vía telefónica o ahora al menos hay mil maneras de hacer. O si no, hay personas que tienen una habilidad de meter dos formas de voces, ¿no? La misma persona actúa como quien pregunta y con una voz y luego contesta con otra voz la misma pregunta. Ya eso sí, ya es creatividad de ustedes. La cosa es que tienen que dominar la presentación interactuada. Ari? Tapuyta charinkichik? Tapuy? Mana. Ña. Ari, yupaychani, yachachik. Ña, mashikuna. Shinaka, kallarinkapak, mashikuna, shuk takikuwan kallarishun, nachu? Takikuwan. Kaypaka killkakatishunchik, mashikuna. Kuyayllaku takita takikrinchik. Kuyayllaku, qué bonito. Ari? Qué bonito. Para quienes saben inglés, también hay en inglés, se llama Heaven. Ari, shinaka, killkakatishunchik, mashikuna. A ver, mashi Lorena Ayala, yanapaway, shukniki estrofata killkakatipay. Shukniki estrofa. Ari, yachachik. Ñukalla kawsashkata yarini. Llakillami karkani. Kanta na riksirkani. Kunanka nina na shikanyachinkachu. Kawsaykaman kawsayshun, kuyarishun. Kanmantalla kawsani. Yupaychani, Lorena. Mashi Christopher Josué, killkakatipay ishkayniki estrofa. Mashi Christopher Josué Manrique. No hay. Mashi Ignacio Cusín, yanapaway ishkayniki estrofawan. Ari. A ver. Ñuka munashkami kanki. Kanpa mallkipi kawasasha. Kawsasha. Kawsasha. Kanmantalla kay pachapash kuyayllaku. Kanpa kuyayta munani. Kanpa shunkupi tarini. Kanmantalla kay pachapash kuyayllaku. Sumak mashiku, yupaychani mashi. Kimsa niki estrofata yanapaway, mashi Alexandra. Alexandra, Alexandra Cabascango. Alli tuta, mashi. Alli tuta, mashi Alexandra. Killkakatipay, kimsa niki estrofata. Kay pachapika shukllatami tarini. Llakikpi kupaka, urpakpi katarichini, perdón. Llaki kakpi kumpanka, urmakpi hatarichinka. Kanmanta nima na karuyachinkachu. Karuyachinkachu. Kushikushpa kawashun. Kawsashun. Eso, kawsashun, ukaway. Ukllaway. Ukllaway. Ñuka kuyay na tukurinkachu. Yupaychani, Alexandra. Mashi Joana Imbaquingo, chusku niki estrofata killkakatipay. ¿Puedo practicarlo, yachachik? Yo. Illan. Joana Imbaquingo, ari. Killkakatipay chusku niki estrofata. Illan. Mashi Mercy Maywa. Mercy Maywa. Alli tuta. Alli tuta, mashi Mercy. Chusku niki estrofata killkakatipay. Ñuka munashkami kanki, kanpa makipi kawsasha, kanmantalla kay pachapash kuyayllaku, kanpa kuyayta munani, kanpa shunkupi tarini, kanmantalla kay pachapash kuyayllaku. Yupaychani, mashi. Yupaychani. Mashi Joel Chuquín, killkakatipay, picha niki estrofa. Joel Chuquín. ¿Puedo practicar yo, yachachik? Ari, ari. Killkakatipay, picha niki estrofata. Ari. Jaime, Jaime. Jaime. Unayta chaparkami shuk kuyaykuta, kan shamurkanki. Kunanka pakta kani, kushikupi waktapipash kaywanlla kawsaykami. Kushikuypi wakaypipash kanwanlla kawsashami. Ya, yupaychani mashiku. Sukta niki estrofata, mashi Adriana Rosales, killkakatipay. Alli tuta. Alli tuta, mashi Adriana. Sukta niki estrofa. Ñuka munashkami kanki, kanpa makipi kawsasha, kanmantalla kay pachapash kuyayllaku, kanpa kuyayta munanimi, kanpa shunkupi tarini, kanmantalla kay pachapash kuyayllaku. Yupaychani, mashi. Kanmantallami kay pachapipash kuyayllaku, kuyayllaku, kuyayllaku. Mashikuna, ima morfematak tiyan? Ima morfematak rikunkichi? Ku. El morfema ku. Morfema ku. Ku, ajá. Imatak morfema ku? Indica afecto, cariño, afecto, o algo así, o sea, afecto. Afecto, ari, morfema afectivo. Ari, shinaka. Huyaylla, bueno, huyayllaku, qué bonito. Nachu? A ver, rapidito voy a traducir de manera general. La estrofa 1. Me acuerdo que vivía sola, estuve muy triste, no te conocía, ahora nada nos separará, viviremos hasta la eternidad. Nos amaremos, viviré solo por ti. Qué romántico. Estrofa 2. Estrofa 2. Tú eres mi elegido, viviré en tus brazos, solo por ti en este tiempo es todo hermoso. Quiero tu amor, lo encuentro en tu corazón, solo por ti este tiempo es todo hermoso. Huyayay, está eso. Huyayllaku. Huyayay, ari mashikuna. Kimsa niki estrofa. En este tiempo o en esta vida solo encuentro uno, una razón. Donde cuando esté triste me acompañará. Cuando me caiga, me levantará. Nada me alejará de ti. Vivamos alegres. Abrázame. Mi amor no se acabará. Chusku niki estrofa. Eres mi elegido. Viviré en tus brazos. Solo por ti está este mundo, es todo hermoso. Quiero tu amor, lo encuentro en tu corazón. Solo por ti este tiempo es todo hermoso. Pichka niki estrofa. Te esperé mucho tiempo, un amor. Tú llegaste. Ahora estoy contigo juntos. En los llantos, en la alegría, viviré solo contigo. Sukta niki estrofa. Eres mi elegida, viviré en tus brazos, solo por ti este mundo es todo hermoso. Quiero tu amor, lo encuentro en tu corazón, solo por ti este mundo es todo hermoso. Solo por ti en este mundo es todo hermoso, todo hermoso, todo hermoso. Kunanka takishunchik, mashikuna. Para este momento les voy a pedir que apaguen el micrófono. Tratemos de cantar en la medida posible o al menos acompañemos con la lectura. Leamos, leamos, escuchemos el audio. Ari, entonces voy a poner el audio. Ñachu? Ña churapani. Audiota uyapaychi. Uyaripanchu, mashikuna? Ari, mashi. Ari, yachachik. Ari, ari, ari. Ari, mashi. Chani, katishun, katishun. Continuemos. Ñukalla kawsashkata yarini, llakillami karkani, kanta na riksirkani. Kunanka nima mashi kan yachinkachu. Kawsaykaman kawsashun, uyarishun. Kanmantalla kawsani, ñuka munashkami kanki. Kanpak makipi kawsasha, kanmantalla kay pachapash kuyayllakun. Kanpak kuyayta munani, kanpak shunkupi tarini, kanmantalla kay pachapash kuyayllakun. Kay pachapika shuktallami tarinki. Llaki kakpi kumpanka urmakpi hatarichinka. Kanmanta nima na karuyachinkachu. Kushikushpa kawsashun, ukllaway, kay kuyay na tukurinkachu. Ñuka munashkami kanki, kanpak makipi kawsasha. Kanpak kuyayta munani, kanpak shunkupi tarini, kanmantalla kay pachapash kuyayllakun. Kanmantallami kay pachapipash kuyayllakun, kuyayllakun, kuyayllakun. Ve, porque estoy viendo cómo arreglas lo que haces vos, lo que dañas. ¿Por qué se está haciendo? A ver. Mashikuna, por favor. Yo le estoy preguntando. Mashikuna. Pitak, pitak kapanki, microfonota wañuchipay. Ña. Imanallata kankichi, mashikuna? Takirkankichichu? Killkakatirkankichichu? Ari. Ari, mashi. Ña. Imashinatak karka? Imashinatak karka? ¿Cómo estaba? Amuklla, shinchi, shina shinalla? Amuklla. Shina shinalla. Shina shinalla. Sumak amuklla. Romántica, romántica está. Ah, sumak. Ari, mashikuna. Allimi kan. Sumak, sumak. A ver. Solo una estrofa nomás hay que cambiar, yachachik, esa que dice: "Yo quiero tu amor, pero casarme no". Hay que ponerle ahí. Llaki. Solo por libras nomás, Lorenita. Claro, pues claro, Ignacio. O sea, no se vayan de romance, vamos a estudiar, apuren. Ya, Marcelito, bueno, bueno, ya usted es educado, bien está. Ari, ari. Ari, mashikuna. Shinaka, para que sea más romántico, vamos a poner el mismo karaoke, mashikuna. Ari? Ari, yachachik. Ari, yachachik. Ña, churashun, churashun. Shuyapaychi, ña allichikuni. Ahí está. Ña. Chaypi, rikurinchu, mashikuna? Ari, mashi. Ari. Ña, shinaka, uyapaychi. Ñukalla kawsashkata yarini, llakillami karkani, kanta na riksirkani. Kunanka nimanashi kan yachinkachu. Kawsaykaman kawsashun, uyarishun. Kanmantalla kawsani, ñuka munashkami kanki. Kanpak makipi kawsasha, kanmantalla kay pachapash kuyayllakun. Kanpak kuyayta munani, kanpak shunkupi tarini, Tasha kay pachapash kuyayllaku. Kay pachapika shuktallami tarinki. Llaki kakpi kumbanka, urmakpi hatarichinka. Kanmanta ni mana karuyachinkachu. Kushikushpa kawsashun ukllaway, kay kuyay na tukurinkachu. Ñukami nashkami kanki, kanpak makipi kawsasha. Kanmantalla kay pachapash kuyayllaku. Kanpak kuyayta munani, kanpak shunkupi tarini. Kanmantalla kay pachapash kuyayllaku. Unayta chaparkani shuk kuyaykuta, kan shamurkanki. Kunanka paktarkani kushikuypi wakaypipash, kanwanlla kawsashami. Ñuka munashkami kanki, kanpak makipi kawsasha. Kanmantalla kay pachapash kuyayllaku. Kanpak kuyayta munani, kanpak shunkupi tarini. Kanmantalla kay pachapash kuyayllaku. Kanmantallami kay pachapipash kuyayllaku, kuyayllaku, kuyayllaku. Takirkankichichu, mashikuna? Ari, mashiku. Ari, mashiku. Estamos sentimentales. Ari, mashiku. Kan, mashi María. Ari, ari, mashikuna. Listo. Casi wakani. Oy, llakimari. Shunkuku rikcharirkachu, mashikuna? Shunkuku rikcharirka. Se despertó. Ari, mashiku. Ari, mashiku. Ama wakaychichu, mashikuna, ama wakaychichu. Shinaka, kunanka ama wakachun rimarishunchik, nachu? Rimarishpa katishunchik, ña, ama llakilla kashunchik, nachu? Shinaka, mashikuna, kaypi charinchik, imatatak rikunkichik? Ari. Ari. Imatak rikunki? Ari. Ari. Ima. Imatak rikunki? Pronombre. Más morfema. Pronombres interrogatorios. Interrogativos. Interrogativos, nachu? Ma. No es con la finalidad de memorizarnos la fórmula, pero sí para entender cómo se va conformando, desarrollando las preguntas abiertas. Ari, para eso vamos a repasar los morfemas básicos que hemos aprendido y también necesitamos aprender o dominar unas cuatro preguntas, pronombres interrogativos. No cuatro, son seis. Sabiendo estos seis pronombres interrogativos y sabiendo los morfemas, ya podemos generar nuestras preguntas. Shina, mashikuna. Ima, ¿qué? May, ¿dónde? Pi, ¿quién? Maykan, ¿cuál? Mashna, ¿cuánto? Imashpa, ¿por qué? Esas son las preguntas básicas que necesitamos dominar. Una vez sabiendo eso, también necesitamos saber el morfema tak. Imatak morfema tak, mashikuna? Tapuni, imatak morfema tak? El signo de interrogación. De interrogación, se Ari, shinami kan, signo de interrogación. Es decir, ¿existe signo de interrogación en kichwa? No, no existe. Mana. No existe. Mana. Se ocupa el... Mana, mana. Mana. Mana, mashikuna, mana pacha, no mismo, mana pacha. Jamás, mana pacha. Mana tiyanchu. En vez de la interrogación, en vez del signo, nosotros tenemos un morfema. Tak, tak. Y como ustedes ven, el morfema tak está ubicado al final. Se ubica al final. Ari, puka killkapi tiyakun, rikunkichikchu? Puka killka. Ari, puka killka. En cambio, los morfemas se ubican después de la pregunta básica, después del pronombre interrogativo, ¿no? Se ubica el morfema. Rikupaychi. Waylla tullpupi tiyakun. Waylla. Waylla tullpupi, nachu? Ari. Kaypi. Castellano shimipika ankas. Ankas tullpupi kakun. Castellano, ankas tullpupi kan. Pronombres interrogativos. Yana tullpupi kan. Yana tullpupi, nachu? Yana tullpupi. Ari? Shinaka tapuni, mashikuna. Ima tullputak kapan? Ima tullputak? Azul, color azul. Ankas. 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 Mana azul. Mana azul. Ay, mana, ya Chachi me ganó porque iba a decir. Ankas killkana. Ima tullputak kan? Killu. Killu. Waylla. Waylla. Killu. Waylla rutuna. Waylla rutuna, nachu? Waylla rutuna. Kishpichiwaychi, hapikuni kaypi. Ima tullputak kan? Puka. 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 Yana, puka, yana killka. Puka. Yana puka. Rojo intenso. Ari. Yana puka. Ari, mashikuna. Ima tullputak kan? Killu. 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 Killu rutuna. Killu rutuna. Yo ya hice el examen, como le estaba diciendo ahorita, yo ya hice el examen. Yo subí, no sé si de pronto a usted le refleje, no me sale, no sé por qué. ¿Y por qué no le sale? Permítame un momento. Angelita, cierra el micrófono, Angelita. Por favor, no se olviden de informarme. Perdón. Sí, me... Mashikuna, micrófonota wañuchipaychi, nachu? ¿Sí? Ima tullputak kan, mashikuna? Yana, yana. Yana, yana. Yana killkana. Ima tullputak kan? Puka. Willi, willita puka. Mana, mana pukachu kan. Mana puka. Waminsi. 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 Waminsimi kan. Ari. Waminsi, willi. Waminsi. Ima tullputak kan, mashikuna? Yurak. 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 Panka. Ari, yurak pichana panka. Sumak, mashikuna. Shinaka, rikupaychi. Yana tullpupi, kaypika tapuchik shimikuna, pronombres interrogativos, nachu? Ankas tullpupi, traducción castellano. Yana tullpupi, pronombres interrogativos. Puka tullpupi, tak. Morfema. Tak. Morfema. Morfema. Tak. Morfema tak, morfema interrogativo. Anka, na ankaschu. Waylla tullpupi morfemakuna, nachu? Morfemakuna rikuychi. ¿Posesivos son esos, yachachik? Rikushun, rikushun, hay de todo. Rikushun, veamos. Rikushun. A ver. Ima. A ver, shuknikita rikupaychi. Ima. Siempre voy a estar relacionando con los números, así es que dominen los números, mashikuna. Hasta el 100, con que dominen hasta el 100, ya no se van a perder. Ari? Shuknikipi, en la primera. Ima, qué. Y si hago pregunta, es ¿qué? ¿Qué? En este caso pongo ¿qué es? ¿Qué es? Verbo kana. ¿Qué es? Ishkaynikipi. Vamos con pronombre ima mismo. Ima, qué, más ta, morfema ta, que señala el objeto directo del complemento. Imatatak. Este ta casi que no tiene traducción, pero si queremos traducirle, estamos diciendo, ¿a qué? ¿A qué? ¿A qué? ¿De qué? ¿A qué? ¿De qué? No te voy a permitir prestar ni un saco, ni la camiseta. Yachachik, que está que silencia a todos. Los demás también así veo sacos por aquí, sacos por allá. Y aquí no tienes nada, dale aunque sea un viejo que nos sirva. ¿Cómo es así? Tiene todito los sacos, las camisetas, ese pídale encargo. Mashi María, usted puede bloquear ese micrófono desde su computadora. Buscando, pero no le encuentro. Está prendido. En serio. No le encuentro, estoy buscando. Mashi Umbi, kaypichu kanki? Mashi Umbi. Niway. Maypita bloqueay ushani? Ñukapapika na tiyanka. Imatata bloqueankapa munapanki? Audiota wañuchinkapa tukuykunapata. Ña rikusha, ña. Micrófono. Kikin como administrador kakpicha ñukapapi na tiyan. Chay kanka yakuni. Rikusha ya co-anfitriónta churanata. Con todo willachimushama. Ya, ya. Ya, perfecto. Shinaka katipashun. Katishun, mashikuna, katishun. Continuemos. ¿Sí? Ya. Pasamos kimsaniki. Ima, qué. Imapi. Veamos el morfema pi. ¿Qué significa? En, en. Imapi, en qué. Imapitak, ¿en qué? Imapitak llamkanki? Imapitak llamkanki? ¿En qué trabajas? Imapitak llamkanki? ¿En qué trabajas? Ari? Veamos otro con may. May. Aquí tenemos un pronombre interrogativo. May. La base es may. ¿Qué significa? Dónde. Dónde. ¿Dónde? ¿Dónde? Maypi. Imatak maypi? Maypi. ¿Dónde? ¿En dónde? ¿En dónde? Claro, a veces se dice solo dónde, ¿no? Pero para entender, digámosle en dónde. En dónde, maypi. En dónde, maypi. ¿En dónde? Maypitak. Maypitak kawsanki? Mashi, a ver, maypita kanakunkichik? Rikunkapa munani. Chinkachirkani mashikunata. Ya, kaypi charikuni. Ya, mashi Sara Mesa, maypitak kawsanki? Kawsana, verbo kawsana. ¿Dónde trabaja? Vivir. ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? Maypitak kawsanki? Mashi Sara, maypitak kawsanki? Mashi Adriana Rosales, maypitak kawsanki? Ñukaka Natabuela kawsanki. Ñukaka Natabuelapi kawsani. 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 ¿Sí? Kawsani. Ari? ¿Sí? Recuerden de la conjugación. Con cada pronombre personal se cambia la terminación del verbo, ¿no? Ñuka kawsani, kikin kawsanki. Shinaka, yo estoy preguntando, ¿tú dónde vives? Maypitak kawsanki? Kutin tapushun. Mashi Eugenia Remache, maypitak kawsanki? Mashi Eugenia Remache, maypitak kawsanki? Mashi Fernanda Potosí, ¿maypitak kawsanki? ¿Puedo responder yo, profe? Por favor. Ari, ya, nipay. ¿Maypitak kawsanki? Ñukaka Atuntakipi kawsani. Sumak mashiku, yupaychani. Mashi Paca Sevillano, ¿maypitak kawsanki? Ñukaka San Roquepimi kawsani. Ari, San Roquepimi kawsani. Sumak. Mashi, a ver, ashtawan, ashtawan. Mashi Nelly Sandoval, ¿maypitak kawsanki? Alli tuta, ñukaka Atuntakipimi kawsani. Alli pacha, mashikuna. ¿Ari? Mashiku, ari, una consulta. Nipay. Kawsanki para preguntar y kawsani para responder. Ari, mashiku. Ari. Yupaychani. Recuerden la conjugación, ¿no? La conjugación. Rapidito, recordemos. Con yo, mashikuna. A ver, tradúzcanme. Yo. Yo vivo. Ñuka. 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 Tú. Kan. Kan. Kikin. Kan o kikin. Cualquiera, ¿no? Kan o kikin. Él o ella. Pay. Pay. Nosotros. Ñukanchik. Ñukanchik. Ustedes. Kankuna. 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 Kankuna o kikinkuna. Ellos o ellas. Paykuna. Paykuna. Kankuna. Paykuna. Ahora, para cada uno de estos, las terminaciones en la conjugación son diferentes. Digamos, presente. Solo estamos recordando. Presente. Presente. Pasado. Micrófonos. Micrófonos, mashikuna. Presente, pasado, futuro. Vamos a ver, brevemente, vamos a repasar con un verbo. Ayúdenme, un verbo, mashikuna. Charina. Tarina. ¿Tarina? Charina. Charina, tener. Ah, ya, charina, charina. Ushana, ushana, ushana. Charina. Ya, charina, tener. Charina, tener. Shinaka, shina ninchi. Solo voy a poner casi las terminaciones antes que escribir todo, ¿no? Sería charini. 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 Charin. ¿Qué sería aquí? Ki. Charinki. Charinki. Ari. Payka. Charin. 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 Porque chari ya sabemos, ya, eso ya es la base, es la raíz del verbo. Eliminamos la na y estamos conjugando, ¿no? Ya. Ñukanchikka. Charinchik. Charinchik. Nchik. Paykuna, kikinkunaka charinkichik. Charinkichik. Ari, ustedes tienen en el texto, pueden revisar el texto o si no, pues pueden anotar también, ¿no? Paykunaka charinkuna. Charinkuna, ¿ya? Aquí vamos a dejar con estas dos opciones. Puede ser charin o charinkuna, cualquiera de los dos, ¿ya? Eso es presente. Hasta el presente hemos tratado de repasar. El pasado es necesario. Así es que vamos a... En este caso, para el pasado, lo único que añado es un intermedio de rka. Rkani. Rkanki. Charirkanki. Charirka. Solo es una añadidura del rka intermedio en este pasado. Charirkankichik. Charirkanchik. Chik. Charirkankichik. Charirkankichik. Charirkakuna. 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 Este kuna, que se puede dar explicación profunda, pero con todo, o sea, es aceptable rkakuna o es aceptable solo rka. No hay problema. En futuro, en futuro no hemos practicado. En este caso, vamos a decir, ñukaka charisha. Kikinka charinki. Payka charinka. Ya. Nka. Ñukanchikka charishun. Charishun. Kankunaka charinkichik, nkichik. Paykunaka charinka. Charinkakuna. Nkakuna. ¿Ya? Esas son las terminaciones, presente, pasado y futuro. Ahora, mashikuna, cuando estamos preguntando, normalmente estamos interactuando entre tú y yo, tú y yo. Cuando hago la pregunta, yo pregunto con nki, porque estoy diciendo tú. ¿Tú cómo te llamas? ¿Usted dónde vive? ¿Usted cuántos años tiene? ¿Usted dónde trabaja? ¿Usted en qué trabaja? ¿Usted con quién vive? Estamos preguntando usted, usted, usted. Entonces, la terminación del verbo es nki. Pero la persona que contesta no va a contestar "usted vivo". No, es "yo vivo". Yo vivo en Otavalo. Yo vivo, yo trabajo en municipio. Yo tengo 40 años. Yo estudio agroecología. Miren, entonces la respuesta es con yo. Por eso la terminación del verbo es con ni. ¿Nachu, mashikuna? O sea, ¿por qué nki y por qué ni? Pero hay que dominar esa conjugación. Así es que continuemos, mashikuna. Continuemos con nuestras construcciones de preguntas. Una vez ya dado esa indicación, mashikuna, yo les voy a lanzar las preguntas en castellano y ustedes van a construir. ¿Ari? Ustedes van a construir. Mashi Robinson Guevara, ¿con quién? ¿Con quién? Construyan la pregunta. ¿Con quién? Pitak. Piwan. Piwan. Piwantak. Ari, ya le estoy entonando la pregunta, ¿no? ¿Con quién? Entonces es piwantak. Piwantak. Ari, mashi Nelly, sumak. Mashi Patricia Pérez, tapuni. ¿A dónde? ¿A dónde? A ver. May, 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 maypitak. Mana, eso sería ¿en dónde? Mayman. Maykamantak. Maymantak. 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 Maymantak rinki? Maymantak rinki? ¿A dónde vas? Yupaychani, mashi. A ver, tapuni, tapuni. Mashi, purichishun ashtawan, kayman purichishun. A ver, mashi Valentín Guevara. ¿En qué? ¿En qué? Ima, no. Imapitak. Imapitak. Ari, imapitak llamkanki? ¿En qué trabajas? Imapitak llamkanki? ¿En qué trabajas? Yupaychani, mashi Valentín. Mashi Russell Araque. ¿A quién? ¿A quién? ¿A quién? Ima. ¿A quién? Mampi, ima, imamampi. No, no dije a qué. ¿A quién? Pikunatak. No dije. Maypita. A ver, piwan, a ver. Pitatak. Pimanta. Mampi, mampi, mampitak. Alguien dijo piman. Pimantak. Pimantak. ¿A quién? ¿A quién? Pimantak karagrinki? ¿A quién vas a regalar? Pimantak karagrinki? ¿A quién vas a regalar? Ahora, vamos a decir, ¿a quiénes conoces? ¿Cómo digo, mashi Nathalie Pujota? ¿A quiénes conoces? Pimantak riksinki? ¿A quiénes? ¿Quiénes? Pikunata. Pikunatak. Pikunatak. Pikunata. Pikunatatak riksinki? Aquí este morfema ta les decía que no tiene traducción específica. En este caso, ¿qué conozco? Ah, conozco al vecino. ¿A quién conozco? Conozco a la mashi Racel. ¿Sí? En este caso, está funcionando como a también. Este morfema ta también significa a. Vamos a dejar a. ¿A quiénes conoces? Pikunatatak riksinki? Ari. Shuk tapuyta shinasha kutin. A ver, mashi Kerly Velázquez. Mashna. Ay, no, pues. ¿Cuántos años? Mashi Kerly. Mashna watata. Mashna watata. Ari. Miren, aquí estoy preguntando años, ¿no? Clasepi kani, papi, hasta que es. Ya. Sí, aquí añadí una palabra, años. Cuando hablo con mashna, cuánto, necesito especificar cuánto, pero ¿de qué? ¿Cuánto de qué? ¿Cuántos hijos? ¿Cuántos novios? ¿Cuántos años? ¿Cuántos dólares? ¿Sí? Necesito especificar cuánto de qué. Entonces entra la palabra wata, año. Mashna watatak. Mashna watatak charinki, Kerly mashi? Mashna watatak charinki? Ñukaka 16 watata charini. Sumak, 16 watata. Allipacha, mashi. Mashi Estefanía Villegas, mashna watatak charinki? Mashi Damaris, mashna watatak charinki? Mashi Jorge Luis Montalvo, mashna watatak charinki? Ñukaka charinimi 35 watata. Ari, mashi Jorge Luis. Miren, mashikuna. Los hablantes de la lengua tenemos ya una cultura hablada, ¿no? Que no estamos enfocándonos en la estructura gramatical. Y más que todo nos hemos acostumbrado a la estructura del castellano. Por eso, mashi Jorge Luis dijo, ñukaka charinimi 20 watata. Puso el verbo en el medio. Ñukaka charinimi. Lo correcto, según la estructura gramatical kichwa, debe ser, ñukaka 20 watatami charini. Al verbo le llevamos al final, ¿no? Entonces, esta corrección de llevarle al verbo al final es muy indispensable, al menos si es que estamos escribiendo. Si estamos hablando, está bien, consideremos que es un dialecto, aunque no es un dialecto esta parte, es más que todo una aculturización de la lengua, ¿sí? Nos hemos adaptado al sistema castellano, por eso nos pasa eso a los hablantes de la lengua. Pero quienes están aprendiendo recién no van a tener esa complicación y deben aprender de la manera más correcta. Sujeto, complemento, verbo. Ñukaka 20 watatami charini. Katipashun, mashi Verónica Castro. Mashna watatak charinki? ¿Puedo responder yo, yachachik? Jorge Cabascango. Ari, mashi Jorge. Mashi Jorge. Ñukaka 27 watatami charini. Ari, mashi, yupaychani, mashi Jorge. Mashi Wilson Mateo. Nishun. Ari, yachachik. ¿De dónde? ¿De dónde? ¿De dónde viene? Maypitak. ¿De dónde? ¿De dónde? Maypitak, yachachik. Mana. ¿De dónde? Maypitak sería en dónde. ¿De dónde? ¿De dónde viene? ¿Desde dónde viene? Maymanta, yachachik. Maymantatak. Maymantatak. Esta, ¿no? Maymantatak. Maymantatak. ¿De dónde viene? Maymantatak shamunki? Maymantatak shamunki? ¿De dónde viene? Ari, yupaychani, mashi Wilson. Katishun, mashi Diana Cacuango. A ver. ¿Hasta qué hora? ¿Hasta qué hora? Hora, pacha. ¿Hasta qué hora? Mashna pachapi. Mashna sería cuánto. ¿Hasta qué hora? ¿Qué? Pachakamantak. Ima pachapi, pacha. Ima pachapitak. ¿Hasta qué hora? No, no, bueno, con hasta ya no combina en. ¿Hasta qué hora? Ima kamantak. Ima pachakamantak. Ari, mashiku, ima pachakamantak. Mashi, imashita tapurkani, Diana karkanki, nachu? Ima pachakamantak puñunki? Puñuna, nachu? 6 pachakamanmi puñuni. Ari, mashi, sumak. Ima pachakamantak puñunki? 6 pachakaman puñuni. Mashi Sergio Muñoz, ima pachakamantak puñunki? Puñukun yarin, mana kutichinchu. Mashi Ñusta Yamberla, ima pachakamantak puñunki? Ñuka puñuni 5 pachakaman. Pachakaman. Ari, ñukaka 5 pachakamanmi puñuni. Ari, mashi Leslie Morales, ima pachakamantak puñunki? Leslie Morales, ima pachakamantak puñunki? Profe, ¿puedo responder? Yo antes me había nombrado, pero no pude, ahora ya puedo responder. Ah, ya, nipay. Ima pachakamantak puñunki? Ñukaka 9 pachakaman puñunki. Puñuni. Puñuni. Ah, allichu, mashi? 9 pachakaman. Shinachu? Yachachik, imatatak puñunki? Puñuna, mashiku, puñuna. Puñuna. Despertarse, dormir, dormir. Sí, ari. Gracias. Yupaychani. Ari. Mashi Magdalena Chávez, ima pachakamantak puñunki? Mana, mashiku. Ima pachakamantak puñunki? Puñuna. A las 9 no duermo, sino me despierto. Ima pachakaman. Ima pachakaman. Pachakaman. Morfema kaman, límite, hasta. Ima pachakamantak puñunki? ¿Hasta qué hora? 10. ¿Hasta qué? Shuyka kinchaka. 5. Ah, ña, ari. 5 pachakaman. Shinachu? 5 pachakaman, ajá. Ah, ya, sumak. Ari, 5 pachakaman puñun. Yupaychani. Mashi Gabriela Chávez, ima pachakamantak puñunki? Mashi Gabriela Chávez. Mashi Alex Cacuán. Alli tuta, mashi. Ah, ya, mashi Gabriela. Ima pachakamantak puñunki? Ñuka picha pachakama puñuni. Ari, mashiku. Ari, allimi. Magdalena mashipash picha pachakaman puñun. Ñukapash picha pachakaman puñuni. Ari, mashikuna, yupaychani. Ari. Shuk tapuyta rurashun. Kunanka tapushun. A ver. Ahora solo les pregunto en castellano y ustedes me dan construyendo, ¿no? La pregunta completa. ¿Cómo se llama? Ima shutita. Ima shutita. Ima shutita kan? Kanki. Ima shutita kanki? Ari, ima shutita kanki? Ari, ima shutita kanki? Ari, en otras palabras estamos diciendo, ¿qué nombre eres? Shuti, nombre. ¿Y qué nombre eres? ¿Cómo te llamas? Ari, ¿cómo te llamas? Recuerden que el kichwa no va a tener una traducción literal, así es que realmente, literalmente estoy diciendo, ¿qué nombre eres? Ari, ima shutitak kanki? Mashi Mayra Díaz, ima shutitak kanki? Mashikuna, cuando están escrito con nombres, ¿qué será? Pues, pilas, apodos, instituciones, no lo sé. Solo ustedes saben, pero yo no puedo garantizar en registrar esa asistencia porque no lo sé de quién es. Aquí dice Redmi 10. ¿Quién será? Shinapash tapusha. Mashi Redmi 10, ima shutitak kanki? Mashi Tecnopash. Tecno. Mashi Tecno Cumbia, no sé, ima shutishi? Ima shutita kanki? Ari, por favor, pongan en nombre correcto, ¿no? Caso contrario, no vamos a garantizar el registro de asistencia si es que está en esa condición. No vamos a poder adivinar. A ver, mashi Lenin Oña, ima shutita kanki? Ñukaka Leninmi kani. Sumak, mashiku. Ya, ahora vamos a interactuar. Mashi Lenin, tapupay. Pitapash tapupay. ¿Mande? Pitapash tapupay. Tapupay, mashi. Ima shuti kanki? Pero pita? Ah, ima shuti kanki, a quien quiera. No sé, a ver, ¿quién está por aquí? Adrián Rosales. Adriana. Ñukaka Adriana shutimi kani. Sumak, mashi Adriana. Tapupay. Tapupay. Pregunte, por favor. Mashi Alexandra Cabascango, ima shutita kanki? Ñuñaka Alexandra Cabascango, ya, Alexandra Cabascango shutimi kani. Ari, ñukaka. Ñukaka Alexandra Cabascango shutimi kani. Tapupay, mashi Alexandra. Ima shuti kanki? Pitak? Carla Morales. Alli tuta. Alli tuta, mashi. Kutichipay. Kutichipay. Ñukaka Carla Morales shutimi kan. Sumak, mashiku. Tapupay. Tapupay, Carla. Carla mashi, tapupay. Pregúntele, tapupay. ¿Puedo contestar, mashiku? Ari, kutichipay. Ñukaka Milena Montalvo. Kani. Shutimi kan. Ah, sumak, mashi, allipacha. Yupaychani, mashi. Ari, kaypika shuk wawaku tiyan, wawakuta tapushunchik. Mashi Marvin, ima shutitak kanki? Marvin Llumiquinga. Ima shutitak kanki? Mashi, alli tuta, lo que pasa es que se fue al baño, disculpe. ¿Le puedo responder yo? Ari, kutichipay, mashi. Ñukaka Sofía Andrangomi kani. Ari, mashi, yupaychani. Ari, ari. Kunanka tapushun. ¿En dónde vives? Maypita kawsanki? Maypita kawsanki? Ya, maypita kawsanki? Yupaychani, shinaka tapushun. A ver, mashi Verónica Jácome, tapupay. Verónica Jácome, tapupay. A ver, para acelerar las preguntas. Maypita kawsanki, mashi Sofía Andrango? Ñukaka Santa Bertapimi kawsani. Alipacha, mashi. Tapupanchi, mashi Cintia de la Torre, maypita kawsanki? La Esperanzapimi kawsani. Alipacha, yupaychani. Mashi Heidi Verónica, maypita kawsanki? Ali tuta, mashi. Ari? Verónica Jácome. Ah, ya. Ari, maypita kawsanki? Maypita kawsanki? Atuntaki. A ver, kutichipay, kutichipay. Ñukaka. Maypita kawsanki? Verónica Jácome, maypita kawsanki? Ñukaka, maypita kawsanki? Atuntaki. Maypita kawsanki? Eso es pregunta. ¿En dónde vives? Ñukaka Atuntakipimi. Atuntakipimi kawsani. Perdón. Ari. Kutin, kutin. Gracias. Mashi, kutin, mashi Verónica. Maypita... Yupaychani. Kawsanki? Ari, kutin, mashi Verónica. Maypita kawsanki? Kutin, Verónica. Ari. Maypita kawsanki? Ñukaka Atuntaki. Pi. Atuntakipi kawsanki. Kawsani. Kawsani. Yupaychani. Mashi Kenneth, maypita kawsanki? Yupaychani, gracias. Mashi Kenneth, maypita kawsanki? Carmelo, Santa Bárbara, conozco Tulcán, conozco San Gabriel. Los micrófonos, por favor. Yachachik, antes de que vuelva a hacer la pregunta, una inquietud. A nosotros en las clases, a la respuesta a esta pregunta, por ejemplo, en nuestro caso, por ejemplo, en el mío, solamente decíamos ñukaka Natabuela llaktapi kawsani, pero aquí dice, por ejemplo, en el lugar donde se vive se aumenta pi. Por ejemplo, sería ñukaka Natabuelapi llaktapi kawsani. O sea, ¿de las dos formas está bien o se debe decir Natabuelapi? Llaktapi es el pueblo. Mira. Sí, sí, pero no poníamos el morfema pi después de Natabuela, no solíamos poner, yo escucho que aquí, por ejemplo, dicen Atuntak... ¿Ya? Sí. A ver, mashikuna. Y el propósito de nuestro aprendizaje, al menos, es provocar o promover un diálogo mínimo, ¿no? Es promover que conversen. Por ese motivo, no nos estanquemos en tema de normas gramaticales, que nos puedan un poco limitar de nuestro diálogo elemental. Entonces, con esa sugerencia, nosotros habíamos quitado este llaktapi. Con eso no estoy diciendo que no está mal. Está muy bien, muy bien, súper bien. Solo que nosotros, en vez de estar diciendo en el pueblo de Natabuela, quitamos y le dejamos Natabuelapi. Claro, nosotros estamos aprendiendo, o sea, al menos yo nunca había tenido el tema de clases en kichwa, entonces a nosotros como aprendimos de una manera diferente y aquí ya vuelta cambiamos, es un poco como que sí se confunde... Ah, ya. Por la estructura que teníamos, por eso le pregunto si de las dos formas está bien. Las dos formas son, mashi... Lo que has aprendido tal como está, eso es excelente, mashi. Ya. Es válido tanto en la conversación como en la escritura. Mucho más en la escritura, es muy correcto. Pero en la conversación, en cambio, en nuestro grupo, hemos obviado ciertos parámetros gramaticales cuando eso se vuelve muy extenso y se nos complica el diálogo mínimo. Entonces, solo por eso habíamos quitado esta palabra llakta y le unimos el morfema a este nombre. Ya. Pero conscientes de que si yo hago de esta manera, estoy cometiendo un error ortográfico. Ya. Pero también recuerden que el diálogo oral o la oralidad en sí no se preocupa en el tema de las ortografías gramaticales, ¿no? Conversamos quizás de forma muy redundante, desestructurado, pero nos entendemos en la oralidad. Sí. Eso sucede en todas las lenguas, castellano, kichwa, inglés. Pero cuando ya vamos a escribir, hay una sola norma y ahí sí podemos mirar las faltas ortográficas que no son adecuadas. Entonces, usted aprendió a decir llaktapi, está súper bien. Ya está. Sí, sí. ¿Sí? Esa era la duda que tenía, sí. Solo para que ubiques, ¿no? No es que estamos quitando el morfema pi, simplemente hemos añadido una palabra para describir qué es Natabuela. Es una persona, es un animal, es un pueblo, es una comunidad, es una provincia. Ah, en este caso es un pueblo, llakta, ¿sí? Ari. Ya, mashiku, yupaychani. Katishun. Yupaychani. Maypita kawsanki, mashi Isabel Espinosa? Mashi Isabel Espinosa, maypita kawsanki? Mashi Wilson Andrade tayta, maypita kawsanki? Yachachik, una consulta. ¿Está bien si yo respondo a su pregunta? Ñukaka Andrade Marínpimi kawsanki. Kawsani. Kawsani. Y si le digo, ñukaka San Vicente de los Óvalosmanta kawsani, ¿está bien dicho? Mana, mashi Jocelyn. Desde, creo que es. Mana, mashi Jocelyn. Ñukaka, ¿cómo me dijo? Óvalos. Óvalos. Ñukaka Los Óvalosmanta kawsani. O sería ayllu llakta. Ya. Ahí creo que está diciendo desde Los Óvalos. Exacto, no es tanto el problema de que no le describiste qué es Óvalos, en este caso ya, ayllu llakta, sino es la mala aplicación del morfema. A ver. Aquí estamos diciendo, yo vivo desde Los Óvalos. Rikupay, morfema manta. Manta, desde. Ahí sería yo vengo desde Los Óvalos. Exacto, o yo soy también, yo soy de los... Entonces, el verbo sería kani, no kawsani. Exacto, mashi, shinapacha. Ñukaka Los Óvalosmanta kani. Ahí sí. ¿Y así? Y si quieres mantener el verbo kawsana, vivir, toca decir vivo en. O Los Óvalospi kawsani. Ari, mashi. Sumak. Katishun, mashi Gabriela Ávila, maypita kawsanki? Mashi Robinson Guevara, maypita kawsanki? Ñukaka Óvalospi kawsani. Ari, mashi. Sumak. Mashi Anita Quilumbango, maypita kawsanki? Alli tuta, mashi. Alli tuta, Anita. Ñukaka Atuntaqui llaktapi kawsani. Allipacha, yupaychani. Mashi María Guamán, maypita kawsanki? María Guamán. Ñukaka San Franciscomanta kani. Ari, mashi. ¿Sí? Miren, están conscientes para combinar, ¿no? Puedo decir, "Yo soy de San Francisco", pero en este caso se combina con el verbo ser, estar. Ari, ñukaka San Franciscomanta kani. Mashi Estefanía Carlosama, maypita kawsanki? Alli tuta, mashi. Alli tuta, Estefi, maypita kawsanki? Ñukaka San Antoniomanta kani. San Antoniomanta kani. Sumak, mashi, yupaychani. Ari, ari, kunanka tapushun, mashikuna. Mashna watatak charinki? Ay. Kunkarkani. Ñuka tapushun. ¿En qué trabajas? Imashinatak nipasha? ¿En qué trabajas, mashikuna? ¿En qué trabajas? Maypita, maypita llamkanki? Shinachu? Maypita? Llamkanki. O imapitak llamkanki. Imapitak llamkanki. Ari, yo pregunté ¿en qué? ¿En qué? No dije dónde. Si fuese dónde trabajas, ahí sí, maypitak llamkanki. Pero la pregunta era, ¿en qué trabajas? Imapitak llamkanki. Ari? Ya. Mashikuna, antes de que se acabe las horas, la siguiente tareita que les voy a añadir es que hagan preguntas para cada una de estas presentaciones. Ustedes desarrollen las preguntas para cada una de estas presentaciones. Ustedes ya saben presentarse, pero ahora conviértanle a preguntas. Eso es una de las tareitas, ¿no? Ari, imapitak llamkanki? Shinaka tapushun, mashi Lisbeth Matango, imapitak llamkanki? Alli tuta. Yachachik, una preguntita. Usted dice que hay que hacer preguntas de eso. ¿Eso va a estar en las presentaciones como tarea en la plataforma? También voy a poner en las autoevaluaciones para esta semana, sería muchas preguntas. Pero más allá de eso, una de las tareas, desde ya les anticipo, va a ser una presentación interactuada. Recuerden que para la semana que pasó, que recién cargamos ayer, esa es una presentación unidireccional. O sea, solo nos presentamos sin nada de preguntas. Ahora viene esta misma presentación, pero ya entre dos personas interactuadas, ¿no? Pero para interactuar necesitamos preguntas, ¿sí? Así es que ustedes van a construir desde ya las preguntas para cada una de estas presentaciones para que puedan preguntar a las compañeras o compañeros. Escuchen, les pongo aquí un audio. A modo de este trabajo van a hacer la tarea que corresponde para esta semana. Alli tuta, mashiku. Alli tuta, mashi. Ima shutita kanki? Uyarinchu, mashikuna? Ari, yachachik. Ari. Ari. Ari, mashi. Ari, mashiku. Entonces, este es el ejemplo de la tarea de esta semana. Ñukaka Nani shutimi kapani. Kikinka ima shutita kanki? Ñukaka Mario shutimi kapani. Mashna watata charinki, mashiku? Ñukaka 26 watatami charipani. Kikinka mashna watata charinki? Ñukaka 6 watata charipani. Imata yachakurkanki, mashi? Ñukaka psicologíatami yachakurkani. Imata yachakurkanki? Ñukaka willayta yachakurkani. Mashi, maypita kawsanki? Ñukaka Puembopimi kawsani. Kikinka maypita kawsanki? Ñukapash Puembo kitillipimi kawsani. Mashi, kikinka maypita llamkanki? Ñukaka UPDpimi llamkani. Kikinka maypita llamkanki? Ñukaka pueblo Kayambipimi llamkani. Mashi Nani, kanpa taytaku maypita pukllan? Ñuka taytaku Deportivo Quitopimi pukllan. Ajá. Kanpa taytaku pukllanchu? Mana, ñuka taytaku urkupimi wañurkan. Kikinka sawarishka kankichu? Mana, kikinka sapalla kankichu? Mana, ñuka sawarishkani. Kikinka piwantak kawsanki? Ñukaka taytawan, mamawan, turiwanpashmi kawsani. Kikinka piwanta kawsanki? Ñukaka warmiwan, ushushiwan, churiwanpash kawsani. Kikinka imata mikuyta munanki? Ñukaka palantakunatami munani. Kikinka imata yanurkanki? Ñukaka papakunata kuywan yanurkani. Ashta kashkama, mashi. Kayakama, mashi, tuparishun. Shuk punllakama. Ya. Uyarkankichikchu? Ashta kashkama. Ari. Ari. Con llamkaywan. Yupaychani. Ña, mashikuna. Entonces, esa es la interacción, ¿no? Ese es realmente un diálogo. Y para ello, la clave es dominar las preguntas. Ojo, cuando nosotros estamos en la clase recién aprendiendo a preguntar, hemos acostumbrado a decir: "Kikinka? Kikinka?" O sea, aprovechamos la pregunta anterior que hizo el compañero y solo contestamos, o sea, lanzamos la pregunta: "Kikinka?" Ese tipo de pregunta no es aceptable, mashikuna, a fin de aprender a desarrollar la pregunta completa, ¿sí? Imagínense si solo aprendemos a decir "kikinka", pero no hay alguien que inicie a construir la pregunta, no tenemos diálogo, ¿no? O sea, no tendríamos un diálogo. Entonces, acostumbremos a hacer la pregunta completa hasta dominar. Luego que ustedes ya dominen y quieran acelerar el diálogo, pueden acortar, no es necesario estar haciendo esa pregunta amplia. Pero por el momento, a manera didáctica, construyan la pregunta completa, mashikuna. No quedemos en "kikinka". Ari? Vamos a aplicar, hemos estado hablando del morfema tak. Pero escuchando esta presentación, veo que es necesario el morfema chu, mashikuna. Entonces, yo les pregunto, mashikuna, ¿usted es casada? Desarrollen la pregunta, mashikuna. ¿Usted es casada o casado? Kikinka sawarishkachu kanki? Ari, kikinka sawarishkachu kanki? Ari, esto es una pregunta cerrada. No da opción para desarrollar la respuesta, sino solo para decir ari, mana o imacha. Ari, mana, imacha. Estamos diciendo sí, no, no sé. Sí, no, no sé. ¿Sí? Entonces, morfema chu. Kikinka sawarishkachu kanki? Existen varias formas de responder, mashikuna. Kikinka sawarishkachu kanki? Lanzo las preguntas. Mashi Pamela Rojas. Kikinka sawarishkachu kanki? Mana. Ña. Tapupay, mashi Pamela, pitapash tapupay. Kikinka samarishkachu kanki, mashi Nelly Sandoval? Sawarishka. Ñukaka sawarishkami kani. Ajá, sumak. Tapupay, Nelly. Mashi María, sawarishkachu kanki? Ari, mashiku, sawarishkami kapani. Mashi Paca Sevillano, sawarishkachu kanki? Ñukaka sawarishkami kani. Ari, tapupay, mashi Paca. Tapupay, mashi Pacaku. Ñukaka sawarishkami kani. Ñukaka, a ver. Ñukaka sawarishkami kani. Kikinka, kikinka, Yachachik, ¿estaría bien la respuesta ñukaka mana sawarishkachu kani? Sumak, mashiku, allipacha. Ari. Ari, yupay. Y con eso queda cierta incertidumbre, ¿no? O sea, como respuesta es excelente, pero queda una cierta incertidumbre. Podría pensar de pronto está solo conviviendo, podría pensar que todavía es soltera, y entonces no hay una claridad exacta. Para que haya una claridad exacta, necesitamos contestar cualquiera de estas. Ñukaka kuytsarami kani. Yo soy soltera. Ñukaka wamprarami kani. Yo soy soltero. Ñukaka hichurishkami kani. Yo soy separada. Ñukaka sapallami kani. Yo soy viudo o viuda. Ari, con eso hay una respuesta exacta. Pero está bien, mashi, lo que dijiste. Yachachik, por favor, ¿kuytsarami es soltero, soltera? Kuytsa, kuytsa. Soltera, soltera. Solterita. ¿Soltera o soltero también? No, soltero, wamra. Wamra. Yachachik, ¿y hay otro término de separado y divorciado o es el mismo? Este, hichurishka. Separado o divorciado. Yachachik. Ari, Lenin. Y si digo, ñukaka mana kawsay warmi, Alexandrakuna warmikuna. Ah, kutin, kutin nipay. Ñukaka mana kawsay warmi. Imata? Paykuna warmikuna. Yo no vivo con mujeres. Yo no vivo, o sea, yo no soy casado o no vivo con una mujer, solamente tengo novia, algo así. Ah, ya. A ver, podría ser ñukaka wamprarami kani, porque finalmente seguimos siendo solteros, ¿no? O si no, ñukaka warmi tukunata charini. Estoy diciendo tengo novia. Yo tengo novia. Ya, yupaychani. Warmi tukuna. Verbo tukuna es hacerse, convertirse. Entonces, convertirse en esposa, en este momento sería la novia, ¿no? Ñukaka warmi tukunata charini. Para las mujeres sería ñukaka kusa tukunata charini. Si alguien tiene amante, se dice kuyashka. Ñukaka kuyashkata charini. María mashi, waynaka imata kanman? Wayna es mal definido o mal interpretado, ¿no? Cuando realmente wayna simplemente es joven, joven. Ari. Perú mama llaktapika, nachu, waynitos tiyan. Chay takikunaka mana waynakunaman rurashkaka kanchu, sino que jovenkunaman, nachu, shinallata musura wamratapash nirin, nachu, musura tiyumari wañushka ninchik wakinpika. Musura tiyumi karka. Shinaka waynaka sinónimo de mozo kan, pero mozo nikuyka joven nikuymi kan. Sino que ñukanchikmi ña ashakuta shukman yachakushpaka kunanka waynataka como amante shina uyanchik. Chayka ima pachakunamanta shina uyarimurka, wawamanta chayta uyaytaka uyashkani waynata. Ari, wayna ninchikmi kaymanka, nachu. Ari, ari, mishu shimipipash, nachu, la moza o el mozo ninakun. Ari. Pero shinapash conceptoka na kanchu. Esa, na alli concepto kallarishkaka na kan. Sino que ñukanchikmi ña shuk sentidopi interpretashpa yachakushkanchik. Shinama, paymash. Ari. Ama wayna ninkapaka kuyashka ninami kan. Kuyashkaka ashtawan amukllalla uyarin, pero ña yachanchik que na chay kuyashkaka warmipacha, kusapacha kayta ushanchu. Pipash kuyashka kankalla, nachu. Chaymi ña wayna shina kanman. Ari, shinaka, mashi Jorge Luis, tapupay pitapash sawarishkachu kanki nishpa. Mashi Yani Córdoba, sawarishkachu, a ver, sawarishkachu kapanki? Illanyari. Ña, mashi, shinaka mashi Lisbeth Matango, sawarishkachu kapanki? Tukuylla ñukaka kuytsarami kani. Ari, mashi. Yupaychani. Ari, shina. Shinaka. Shina tapuykunata ruray ushanchik, nachu. Bueno, ima pachata kapan? Ya. Shinaka, kunanka ñapash churakrini shuk uchilla video rikunakuta. Chaypi tapuyta rurakrinchik, nachu? Ñapash tapuyta rurashun. Anchuchishpa churapashun videota. Kaypichu kankichik, mashikuna? Amara ripankichichu, nachu? Ari, mashi. Ari, mashi. Kaypirami kani, mashi. Ya, sumak, sumak. Shinaka, mashikuna, kay videota rikushun, uchilla video kan, wakinkunaka ñami rikushkanchik. Shinashpa tapuykunata rurashun chay videomanta. Ari, shinaka churani. Uyarikunchu? Uyarinchu, mashikuna? Ari, uyarinmi, mashi. Ari. Uyankichik, wawakuna. Punta, punta shuk runami ninan yaya, yaya ruku kawsan kashkarka. Hatuku, chay runaka hatunchu karka? Chay runa rukuka yanka yaya, yaya rukupacha, chashna rukupacha kashka nin, chayka kurku kurkulla purik kashka runa kashka nin chayka. Chaymi payka purik chashnaka shuk yakuta maskashpa purin kashka nin. Chay yakuta maskashpami maypicharika ña napan banki kashka nin maypipash. Maypishi shuk hatun kucha tiyan? Kay Mojanda kuchaka ura chakillakamami chayan. Mana hatunchu kashka, kaypash ura chakikamallami shutuyachin. Maypishi shuk hatun kuchataka tarisha? Kay Yawarkuchapash mana hatunchu kashka. Sampikamallami kay kucha yakuka chayan. Maypishi shuk hatun kuchataka tarisha? Imbakuchapash sampikamallami chayan. Mana hatunchu kashka. Taytaku, maypitak ñuka shina shuk hatun kucha tiyan? Kay Imbabura washapi kak Kuntur kuchami hatun kan ninkunami. Chayka tukuylla mashikunami manchankuna. Kaymanka mana pi yaykuyta ushankunachu. Ña mashiku, alli ripanki. Kay kuchashi hatun kan. Kaypash ñukapakka mana hatunchu. Mana ni chankakamapash chayankachu. Ay, ay, ay. Wasi tukushpaka tayta Imbaburapimi tawnarirka. Shina tawnarikukpika tayta Imbaburapak rumika utkurirkami. Chaymantami Imbaburapak hawapika utku tiyan. Chayta riksinata munashpaka, Cajas kuchamantami rikunalla kan. Kashnami ñukaman shuk tayta, punta taytakuna ñukamanpash willashkatami willakuni, wawakuna, ñukapash na chaykunata yachashkanichu. Chay taytakunami shina ñukaman willarian, shina punlla, shina runakuna yaya, yaya taytakuna kawsashka nishpa. Uyapa, rikurkankichikchu, mashikukuna? Uyarkankichikchu? Ari. Ari, mashi. Ari, mashi. Ari, ari. Shinaka, kunanka ñapash chusku tapuyta rurakrini, nachu? Tapuni. Hatun runaka imatatak maskakurka? Maskana, buscar. Hatun runaka imatatak maskakurka? Imatak nijuni, mashikuna? Hatun kucha. Hatun runaka, pay maska, bueno, maskan, maskan. ¿Qué estaba buscando? Hatun runaka shuk hatun kuchata maskajurka. Ari, hatun runaka hatun kuchata maskajurka. Ari. Sumakmi, mashikuna, yupaychani. Ari, shuk tapuyta rurani kutin. Hatun kuchaka ima shutitak karka? Cóndor. Hatun kuchaka ima shutitak karka? Kuntur kucha karka, nachu? Kuntur kuchami. Kuchami karka. Ari, karka. Estamos redactando en pasado, mashikuna, kunan. Shuk tapuyta rurani kutin. Mashna kuchatak tiyarka? Mashna kuchatak tiyarka? Tiyana, existir. A ver, mashna kuchatak tiyarka? Kimsa. Kimsa? Ya, kimsa, sakishun. Tapuywan sakinchi, nachu? Con interrogante, kimsa. Imatak ninkichi, mashikuna? Shuk mashikuna. Kimsa kuchachu tiyarka? Chusku. Chusku. Imashi? Shuklla kucha. Shuklla. Oh. Wakinka chusku nin. Mojanda, Yawarkucha y Condorkucha decía. Shuklla nin. Imbakucha. Shinaka, kutin tapusha shukta. Ima shuti kuchakunatak tiyarka? Kuchakuna, porque eran algunos. Mojanda. Mojanda. Yawarkucha. Condorkucha. Kucha. Cóndor. Imbakucha también. Imbakuchapash. Imbakucha. Chaylla? En el audio se cortó un pedacito, pero no sé si le sintieron, mashikuna. Solo la palabra, como es Cuicocha, no se pronunció, pero sí se refirió con imagen y con la expresión de que kay kuchapash mana hatunchu kashka. Ari. Sí, pero no se escuchó el nombre. Exacto, no se escuchó el nombre. Chayka Cuicocha karka. Ari, shinaka mashna kuchatak tiyashka? Picha. Shuk, ishkay, kimsa, chusku, picha kucha kashka, nachu? Picha kuchakunami tiyashka. Allimi, mashikuna. Sumak. Shinaka yupaychani, mashikuna. Tapuyta charinkichichu? Tapuyta charinkichichu? Mana, mashi. Ña. Shinaka kunanka chaska punllapa rikurishunchi, nachu? Ari, kunanka awkarik punllami kan. Chaska punllapa rikurishun, mashikuna. Shinaka samapashun. Ari? Puñunkapa hakuchi, mashikuna. Puñunkapa ripashun. Alli, allipankichi, mashikuna. Kayakama. Kayakama, mashi. Kayakama, mashi. Kayakama, mashi. Kayakama, mashi. Kayakama, mashi.